Oh, si ngget mpang-mpang itu. Dari baku deh, Bang. Molo bagi bakin ko bordir sadike selembar, Cok? I lako maing kade, lako-lako maing pangkat-pangkat. Ue, pangkat i baku dah ko. Berarti jadi sepasang-sepasang bagi. Ue, molo sepasang sadike, molo sebiji sadike? Iya, maksud abang bordir logo biasa kan, nan abang kirombak sade i kan. Ue, molo lang kamu kibaing bak perkatna sadike hargana. Molo oda terkade ue, tah boi minim tah aku kijait isen. Oh, sistem perkat nola ngi. Ue. Oda pake-pake tali biasa. Wari, lot bagi komplain kalak ue, kan pernah ma kusoken bamu bagi pake tali kami pinjam mi Shopee nai, kami pesan Shopee nai, ilem ia kan. Ilem, baru pake karet, karet-karet dasi anak-anak i dah ko, sejenis nai. Oh, si ngget mpang-mpang itu. Wah. Dari bagak mango ibaing dua ibakin. Terus si boi mpang-mpang i. Mertalpungen nola, ko lepas nola lem nai. Iya. Memang sebelum bak kita ajak kalak ibakin. Kain dah ko selembar kan. Ue. Ibordir. Baru ijait ujung nai. Kan ipebalik ia lebbe. Ue. Ipebalik ia lebbe, baru ijait dah ko. Baru ipebalik nola ia asa keluar tulisan SMP nai kan. Ngo merebu-rebu dok nola utahken lembu meroha. Oda itahken lembu deng mango ti, oda mang sidi bar. Oh, oda deng lembu, kan meroha ko. Nai. Merebu ia melecak nola. Asa molo ibakin bagen i bordir samping baik perkatna sadike ia, Pak, bakin do katengku. Malah perkatna si baku nekin rencana, soalna tadi ma, oh, biasa tali-tali memang ben kalak. Mbue kidah. Ue, tali, imo tali-tali, buari mertalpungen, kerna kan ilem, ue. Ue. Lot bagi isen kutukang, cuman repot sukut di sini bagi. Si begini kan mertalpungen. Baru kukirim nanti. Oh, boi kita VC, Cok. Iga, Bang? Boi kita VC, video call. Boi, ya, boi. Aku alang atengku. Aku antel. Tukang jait en dak VC nola kan? Iya. Alang atengku. Bikin VC lebbe dah, Cok. Oke, Bang, oke. Jadi. Hah? Kambirang. Ya. Kan, begu nai pe malen, kubalik lebbe kameraku dah. Buari kan en produk ini. SMK Yamato nina. Oh, ue. Jelas kan? Baru bagen. Kubelang lagi karingget. Bagen ia. Tali dasi dah ko. Ue, ue. Oke, en, oke. Baru gagah ia, dulu ko tentara nola kan. Ue. Baru lot lupa si saya masukken mesin cuci. En kan mo kena lae mertalpungen en bagen. Oh, lem. Talkas ia. Lem ni ti. Ilem. Mertalpungen bagen. Kena lae melala itu, talpung. Oh. Lepas itu Pak Andreas. Nah, ya. Ini nola en, oh, mela nola aku hargana. Ya. Talkas. Oh, ilem, kepe kreatif ma kalak i. Berarti bagi nola kubaing. Terus kutalkas en. Nah. Talkas. Tapi en kertas en. Ajang unang-unang kertas kade kita bagian kalak i. Bagi-bagi kade pislin molo kami tukang jait pislin. Tapi kain keras i nola ti. Istri kade ko ia. Kain keras, tapi si murah i pislin, tipis tapi. Berarti tiga lapis ngo ibaing. Nah, kain lebbe bagen. Kain drill ngo en kan. Ue. Sebelum langkahmu molo sebelum kibordir, molo oda simbol kan pake lapis ia pislin. Ue, pakai. Ilapis, tapi molo simbol langsung benang kan. Ndah, tong mang pakai. Karina bordiren pakai sigiding memang. Lapis ia, baguna istrika, ia oda. Entah. Oh, pokokna imo. Iya, untuk duduken sambing ko sebenarna. Oda pelahan. Molo en kan kertas pihir nola en. Kertas kade en, karton. Kapal nola. Jadi bari nangin mo ibahan be bage. Kutukangi, kusambung ia kain nola bagen. Kubahan kain lebe bagen. Kubahan kain, baru kujait en. En lako. Bagi ide brilian mang gia, he. Malah bagi mang yang kuat ngi. Tong mang, tong susah mang, tong si pria di Berutu nanen katengku. En bagen. Kum jait menjait, nggo lebih paham abang si. Oke. Molo bagen sambing ibahan ko. Bagen sambing. Bagen sadike ongkosna? Molo ijait ko. Molo ijait ko sadike ongkosna? Malah logona sambing tong mo dos bang harga logo. Sadike? 4.000. Ue, cuman kain drill nola kan. Oi, tole mo ni, 4.000 ia. Ni pedos mo tong bagi nai. Ulang baya. Molo aku murah bangku senang atengku. Cuman kan kade nola biaya operasional mo. Oke, aman. Memang belgah nen, kubaing dia bagen, 3,5 senti, 7 senti, kerna en ajang sibahan nbuari en. En dak 7 senti tong ujung nen, bidang nen. En kan, en kan karyamu bari nen. Aku kusimpan karya-karya terbaik en. Otomotif bari. Ore deng ngo isen. En, itu en. Kukuren bari. Ue. Roh inang dukak en, mekade kalak en katena. 7 senti en. 7. Ue. Senti. Molo aslinen menjebang, ue, menjebang, 9 senti, mekade nola nemboh. 9 en, ya. Bagi nola ate. Habis nola nan modal Pak Pakindo katengku. 9. En 5,5, 5 en. 5. 5. Iteruh kan isen babo. 4. En kupekade, kupekade en co, 3,5 i dates, 4 sambing i teruh. Belang-belangsu nola. En 5. Oda ma rekussu nola nan. Rekus memang i, idi nola, oda pangan. En kubaing en 4 senti. Ya. 4 senti. Baru enda 7, enda 3,5. Memang agak rekus, enda gah, belangsu ya. Ya. 3 miliar nola dana misi. Paling 22 M. Jadi molo bakune ni gunai ni? Molo ibakin ko bagen 4.000 selambar ti. Oh, bage logo biasa ngo da, tanpa kade. Ue mo. Molo bagen sambing ia kan? Ue, bagi-bagi mo. Bagen sambing ia, i kan kade pikirna ni. Oda pecah, oda pecah kain en. Maksudna oda pecah? En, bagen, bagen ia kan, bagen ia. Ue, Bang. Bagen ia. Kan boi nan kujait i. Ue. Kujait ia. Cuman molo en lah ko co. Molo en. Molo igon, en kan ilem en. Ue. Ilem. Molo kugunting en, pecah kuakap en. Ndah, asal i luar benang ni igusting abang aman ngi. Oh, bagi. Ue, mengunci ni. Berarti ajang, oh, ajangmu en pe bari ala presisi ngo igunting ko en. Ue, i kan lebih ngo sebenarna, cuman ni gusting nola. Malah i kan garis pinggir, presisi jadi oda pecah di. Ue, ia fungsina memang garis pinggir i, asa ulang pecah. Oh, memang jago Pak Pakindo. Luar biasa, luar biasa. Isa malah logo kan karina ngo lot garis pinggirna, karina logo bagi. Iya, molo enda kan benang ibakin ko enda. Iguyu-guyuken ko benang i, piga liter nola benang oren.